Awle, hi vawisun tarik 28, 2024 a ni a. Zani thil hnung, Mahur a thil hnung kha ei lo hang hriet theina dingin, tuhin Sarona GB Pu Ropui Khawbung le kan hang inbiek ding a na. Chutaka chun Mizoram, Shillong-a fe bus-a harsatna an tuok leiin an lo ṭhangpui ti thu kha, details program hi ama GB inthawkin lo hang ngaithla ngei ti. Lawm um. Hi, ei hril tang khan zani kha tarik 27 a ni a, June. Kei khawm taksa ṭulna leiin Haflong-a ka fe a. Office-a ka hang kai le phone call ka dawng a, dar khat le ti met ning a ti. Khan chanchin ka dawng chu ei unau Zo hnathlak inchuktuhai, Aizawl-a Zirtiri, Government Zirtiri Residential Science College, Durtlang, Aizawl hai kha study tour-a an fe. Hung kir tieng khan an bus a si pek a, an chuongna bus. Mahur Railway Station bul kawl ela an bus kha a si pek a. An chu hun chu dai zingkar dar sari, zani tarik 27 zingkar dar sari chen ve vel a na. Kei ka hriet chun dar khat le ti vel a na. Ka hriet hriet khan kei ka um naw bawk le tiin Assistant GB Pu Vanlalrotu Lawr ka hang hril a. HSA Secretary le President hai kha inrawnpuiin, thei ang angin lo enkawl inla, lo zu thuoi dawk inla, kei a hminga Khawlal ka nina zara, ka ina khan lo sie inla, bufai lo sung, bufai a um a, hme ding um a, lo sung inla, lo infak tir phawt el ro, kei khawmin hung hnawt ka ti, tiin ka hei hnawt a, Haflong-a inthawkin. Amiruokchu, ring naw tieng daia, anni khan an lo inphalam taluo lei khan, gas hai an lo nei bawk le, lai hin thlai kan la sung lak lo a, hang fa phawt kan ta, tiin, khang ang khan a Saron khuo chu an hung lut chuong ta naw a. Zan tieng, zani zan tieng bu hai fain, zan anga kan hang inbiek po pei a. Tieng el chu ni naw ni, ei unaupui keini in thei ang tawkin kan ṭhangpui ding cheu hi lai hin, biekin Mahur lem chu, MAC YC sapa ding lem chun vote tamna tak Hmar, kan tling ngai naw a, a ni a, Hmar tam Hmar inzie hlawk, tam tak vote-a khawm kan ni, ti thu khawm fim let thu takin ka hril pek a. Chuong ang chun, zani zan hai khan inrawnpuiin, a ieng po khawm lo ni sien la, hi lai hin la zuk um phawt kan ta, bu fa khawp kan ta, chu chun chanchin inhring a ti ti a, kan inbiek zing lai khan, a kawla khan restaurant, eini mi dawr thaw an lo um hlau bawk le, a hnuoi hi suk fai kan ta, vawizan chu la hang rik phawt el kan ti. An ti nawk a, an inphalam a, thuoi lui kan tum a chu. Zani zan khan chu an la nuom naw si a. Chuong nek chun mattress hai mi ngaituopui inla, harsa khawma a ruolin, tiin a chawngpunu khawm kha eini mi, Hmar mi ngei dawr thaw a ni lei khan phal takin dawr kha a pek a. Chuong chun zal puon ding hai Mahur Bazar-a mi va la in, vawizan khan chu an hang rik a. Chu ruol ruol chun zingkar, vawituk tarik 28 zingkar hin, ka ina, a hmingin Khawkhata Lal ka ni leiin, ka ina bu ka fakpui ding cheu a ni ka ti a. Chanchin ka hang hril le khan ka unaupui hai, ka rorel chanpui, ka cabinet chanpui hai khan, kei khawm hung ṭhang ka ti, kei khawm hung ṭhang ka ti tiin, pathum paliin, kan ṭhang ve ding a ni tiin, an mi hung ṭhang ve a, ruoi ka chena chungchanga chun, an chunga khawm chun lawmthu ka hei hril nghal a, ka cabinet chanpui hai. Chuong ang chun, ieng hmea min du zawng tiin, kan don le vawksa, kan chak a ni ta vawksa, ṭhen le ruol hai, inkawl le kieng hai in vawksa sungin, vawituk khan chu hlim le lawm takin a ruoi kan ṭhe a. Hienga kan um si hin chu, kan motor hai hiom hi si zo thei ding niin an lang naw a, vawisun hin chu an ti a, motor sietna kha an hang hawng a, Lumding-a inthawkin mechanic kan incha a, Lumding-a inthawkin a hung a. Dar kuo vel khan a hang hawng ṭan a, 12 vel khan a hawng a, a hawng zo a, a hi chu Lanka a siem a ngai ding a ni, lathe machine a ti a, chuong ang chun, Bolero motor zawngin Lanka kan tir a, Lanka khawm chun a thei naw an ti nawk a, Nagaon town a ngai a nih an ti a, khang khan Lanka inthawk an Nagaon town an pan nawk a, chuong ang chun khang anga hun a sawt ding si hin chu, tiin, student hai khan Haflong kan hmu nuom an ti a, chuong ang chun Haflong fepui dan ding kha kan hei ngaituo a, sun dar 12 bawr vel khan, Saron khuo sunga mi tlawmngai em em Pu Johan Hrangate-in a Bolero hung tum a, chu el khel a Pu Chawngsailo Chawngthu-in Bolero a hung tuok bawk a, Pathien zarin kei khawm malsawmna ka dawng leiin Scorpio ka nei bawk leh, chuong ang chun Bolero pahni le Scorpio pakhatin Haflonga ei unauhai umna khuo Muolhoi, Fiangpui ti hai, Haflong khawpui bazar hmun hai kan hang lengpui a, motor an siem sung tiin, chuong ang chun hun kan hmang a, vawisun khan. A motor siet an siem chu tuhin an siem zing a, a rem thei ding a ni chun zan dar 12 dar 1 vel hin chu a siem zoin Mahur bawk an hung tlung ring a um a. An hang inbuk sung vel hai le chun khuo var zaka sin thaw dinga insiem sa chu an ni a. A mechanic hai khawm an tlawmngai em em a. Iem a ni tia Pathien zara tlung pei a, tlung taka sin an lo thaw a ni chun, zing dar 8 dar 9 hai chena hin chu Mahur hi an suksan thei el naw am a ni, ti kha kan ngaidan a na. Student hai an driver pa le an rengin mi 34 an na, nunghak tlangval ngat BSc inchuk lai le a zo tawm hai le an ni a, mi 34 chu an hung tla a. Vawizan hin tarik 28 vawisun zan tieng hin unau Garden haiin bu pen ni khawmin fakpui veng ka tih an ti a. Iem a ni tia an riek a, zinga zingkar hai tarik 29 zinga hin remchang a lo ni chun, an lo zo thei a ni chun, an fe hmain unau Thado Kuki, Mahur a hin Saron khuo tlang a la khun Sungbung khuo um a. Chu taka khawm chun ei unau Thado Kuki haiin fakpui nuomin inhawng takin an la um zing a ni ti chu vawizan le nakie chena program kan siem dan tlangpui hai chu a nih. A ṭha e, chu lai taka chun chu an riekna hmun hai hi iengtin am a ni ding chu? Entirna dingin nangnin an riekna hmun hai hi in va siem pek am, iengtin am puon thu ti hai ang hi? Aw, keinin kan siem pek vawng a, Mahur Garden-a VDP le Saron-a VDP, a VDP ang lawm lawm khan an um naw a, harsatna tuok thei pal ngai a ni ti khan VDP hmingin tlawmngai a kawl vel a sawn va riekpui ding motor-a hai ti khan zani zan khawm khan kan insiem a, vawizan khawm hin kan insiem nawk ding a nih. An riek nawk ding a ni leiin tlangval fel deu deu thlang bik hai te lei ti, Saron khuo le Mahur Garden khuo inthawkin tlangval tlawmngai hai fak ding, dawn ding, buoipui le zana khawm buoina thil tlung thei ni ti leiin chuonghai khawm chu veng himna sin thaw dingin an hun an hmang zing a, puon thu hai hi Mahur Bazar-a mi mattress hai lak pekin, puon ṭha tawk taka thei ang anga, keini chun ṭha tawk tak kan hang ti el a, an ni tieng chun a ni kha naw khawm a ni thei, Mahur-a um ang sunhai thuomhnaw hla leiin, a sila building hai, a puon hai chu kan ngaituo pek a nih. A ṭha e, lawmum tak zet kha. Kei khawm chanchin ka lo hang hriet ve a, chu taka inthawk chun Saron-a ei unau hai, hmun dang ka ruolhai kuoma hi Saron Lal Pu Ropi, a contact number la nghalin kei khawm chanchin chieng lem ka hang hriet nuom a. Hi chanchin hai hang hriet a, lawmum tak zet. Kha ṭhangpui ngai hai ṭhangpuitu in ni tak zet ti kha hang hriet a, lawmum ei hang ti a, Saron, Saron le chun a bik takin Mahur Garden, Sungbung, lo sawi, lo ṭawiawmtu, ṭha taka lo sawmdawltu hai, Pathienin hma ṭhuoi sien la, malsawmna tam tak dawng dingin, ditsakna kei mimal tak khawmin ka hung hlan cheu, ni raw se, Pu. Ni raw se maw, Pu, kha ngai chen kha ni raw se ka lo. A ṭha, a ṭha.